Andre, nifosumangema ira onoma si darua yang sedang berbahagia ba zi ma'ökhö andre. Nifosumangema keluarga besar talifusöma, ma ga'ama Ina Berkat ba nahia andre. Nifosumangema ira enoni Lowalangi, Bapak Ibu Pendeta, nifosumange Bapak Kepala Desa Gunung Baru, nifosumange Ketua KONI Nias Barat, nifosumangema Kepala SMP Negeri 4 Moro'ö, dan terlebih-lebih nawöma ngasi zi tenga bö'ö, baik itu moroi ba Lölözirugi tua, ba he göi tua moroi ba Hili Böwö Zuzundrao, dan tua moroi ba Hiligoe, dan mendrua manö zi tenga bö'öma ngasi zokhö manö da'e moroi ba Lölöhia, nifosumangema manö fefu da'ö. Dan terlebih-lebih, ndra tomema sato sibai moroi ba Hilimbana, niomasi'öma ba zi ma'ökhö andre. Uwa'ita fefu ya'o. No. Sebenarnya, fa'alua walöwa andre, na tenga fa'omasi Lowalangi, mungkin saja lö hadöi tola alua nia. Hana wa tola mawa'ö da'ö? Status keluarga dalifusöma Ina Berkat ba nahia andre adalah status lakha mbanua. Niha si no fondrege wa'ide-ide dödö. Barangkali keluarga andre masih dalam suasana duka. Dan hiza, börö me no fa'omasi Lowalangi, tola ifalua, dukacita andrö ialihkan menjadi sukacita, ya'ia wa'omuso dödö si no alua ba zi ma'ökhö andre. Da'ö nisambutma ya'aga ira talifusöu, ga'a Ina Berkat. Omuso dödöma da'ö. Ba we'asoma ba gotaluami ba wondrugima nahia andre ya'aga ira talifusöu, lö hadöi si tobali usola dödöu khöma da'ö. Hadia iwa dania wa tola mahulö marugi nahia andre adalah memberikan doa restu ba ndraonoda andre, ena'ö tobali keluarga yang diberkati Tuhan. Ba zi tambai da'ö, böi göi öŵa'ö tödöu dania, ga'a Ina Berkat, me no marugi nahia andre, böi abu dödöu. Ma öŵa'ö dania alai ndra'o ndra talifusögu. He so uhalö zumange, alai na aila ndra talifusögu andre. Tödögu ba da'ö me na Gama Firdan, na tola hasara dödöda, ena'ö undru ita ba mbua la'izu, famatabalugö mbua nawöda. Ba ena'ö dania, na lö tasöndra wahasara dödö, mohon maaf, ya'aga aefa huhuo ma'ari dania mangawuli ba Hiliwa'o. Na lö tasöndra wahasara dödö. Andrö, u'andrö, harapangu khö ga'ama Ina Berkat, ena'ö famatabalugö bua nawöda ba zi ma'ökhö andre. Kedua, matandrösaigö huhuo ma'ari ba ndraonoma sawena mamasindro fongambatö si bohou ba zi ma'ökhö andre. Me mafaigi-faigi mege ba papan bunga ba da'ö, ya'ami si darua andre, no so khömi titel, onoma ono matua, no sarjana pendidikan, dan onoma ono alawe, sarjana teologia. Tentu, ya'ami si darua andre no fabö'ö jurusanmi, no. Ba wa'afabö'ö jurusanmi andre, maharapkan, böi dania alua ba keluargami zi no pernah alua ba keluarga nono namada Razo meföna. Hadia ia da'ö zi no pernah alua khö nono namada Razo andre? Ono namada Razo andre sabu-sabua ono matua. Ba börö me ahulö mege, börö me ha sabu-sabua ia nono namania, ahulö mege ifangowalu ia amania dengan tujuan ena'ö alio monga'ötö. No göi tobali sistem ma tradisi ba sistem kerajaan andre meföna, ero aefa ifangowalu nononia ama ina, otomatis ifabali da'ö ena'ö tola alio hidup mandiri. Ba hiza, me no lasaŵa sabua nose, hale-halöŵö nono matua andre si tuka wealu, si sangobi-ngobi ni'utundru'u ba gatua, dan halöŵö nono alawe andre tuka zodino. Samuza ngaluo, imane ira matua, "Damöido u'obini ndriwoda ba zi talu laŵaluo." Imane khö wo'omonia ira alawe, "Moroi furigu dania, öhönagö ukhugö nidanö, ba öhönagö rino gödafahi. Ena'ö dania na mangawulido, atö so rino ahulua ita." Jelang beberapa waktu, 1 sampai 2 jam, mangawuli nono namada Razo, ba no ahulu ia sabua laosi. Ba me no irugi, itatawi, ba irino fo'omonia. Me no asoso gahulua no mege, ba ibagini ono matua andre. No tobali göi tradisi ba ma hukum ba wealu andre, so nifotöi ba da'ö urakha nasu, urakha doho, urakha gulö, mato 15 ngawalö. Iheta khönia da'ö ira matua. Me mafaigi-faigi ia mege Pak Kades, sinangea ni'oguna'ö ba zi ma'ökhö da'ö mato dua osu tö ia, ya. Awaröu nösi lau sisi sabua, ya. Udeideti. Me no iföfögö gahulu gurakha nasu no mege khönia ira matua, kabarata ndra alawe. I'omahana wa ha khöu so göi gurakha. So khögu göi. No akhau ndra'o hondrino ahulua'ö. So khögu göi gurakha ndrundrunga. So khögu gurakha bowoa. Ba tanö bö'önia. Ifa'oli göi khönia mato 15 ngawalö. Ele alam du. Ha'e fa behede ndra alawe. No fetu dafeli petangita. Iyo, hana masagua khömö, ya'o to mege sa zerege tödö wangobini ahulua'ö. Ba ha so gurakha bowoa. Kebetulan göi, ira alawe da'a, nga'ötönia samu. Tenga ho si fabago mesane ndra alawe ndra gamasaya. Si farau. Maoso gea irawisi ndra matuania. Sehingga ba me luo da'ö, alua khöra wabagosa sabölö-bölö. Lö sangila-ngila ya'ira. Ba no seso. Akhirnya, ahuluara no mege, ahori lau hundra si tuba da'ö. Tohare göi nasu, ba makanagu basa. Sehingga ahulua no mege lö tobali usola dödö soguna khöra. Andrö, matandrösaigö ba ndraono ma si ndarua gamaedola andre. Hadia zabölö penting? Ena'ö so khömi wahasara dödö ba keluarga, sehingga keluargami menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Hulö si manö zinangea mafa'ema, ba ufuli ufowai ita fefu, Ya'ahowu.